Бис бӱгӱн бу Кӧдӱрге таш деп јер, бу јердиҥ јанында атту-чуулу бу таштыҥ јанында турјадыс. Бу таштаҥ улам Эл Ойынга дезе Кӧдӱрге таш деп маргаан кирген. Нениҥ учун дезе, бойыныҥ ӧйинде мында алдында Кан ичиниҥ, мынайда Беш ичиниҥ улузы бастыра јорыктаган јери, мында токтоп, мында јалама-кыйра буулап, токтоп турган јер. Оноҥ соҥ улус бого чай да ичер, отурала. Оноҥ бӧкӧ улустыҥ бойын ченеп кӧрӧтӧн тажы бу болгон. Бу ташты дезе улус, бӧкӧлӧри дезе, кем курлаазына јетире кӧдӱрјет, кем кӧгӱске јетире кӧдӱрјет, а эҥ бӧкӧлӧри дезе бу нени, таҥ атту улус јорттуран болгон, таҥ атту, ээр ажы, ат ажы чачтыран таш бу. Не, оны ас ла улус оной кӧдӱрер аргалу, ташты мынай чачар аргалу, уур таш, оныҥ бескезин кӧрӧр керек. Бойыныҥ ӧйинде, ол Эл Ойын јаҥы ла башталтырарда, мен бу јердиҥ болгоны учун, бу кеп-куучынды билер учун, ондый шӱӱлте эткен болгом: Эл Ойынга дезе Кӧдӱрге таш деп маргаан сугар деп. Оныҥ учун дезе улус јараткан, ол кеп-куучынды ӱзе куучындаарымда, је ондый јараш кеп-куучын, оныҥ учун дезе ол маргаан Эл Ойынга кирип калган. Эмди дезе јербойыныҥ улузын кӧрзӧр, бу таштыҥ ӱстӱне, алдында бу алты јанда тӧҥӧштиҥ ӱстӱне отурган болгон. Тӧҥӧш ондо ӱзе чирийле јайрадылган, эмди јербойыныҥ уулдары бу мыны јалбак таштыҥ ӱстӱне отургузып, бу мыны темдек эдип, јанына саҥ башка чакы да туру, је беш темдектеп, ондой эткенин, је мен оны, јербойыныҥ уулдарын, улузын мактаар кӱӱним бар не. Је оны бу мында јанында, ӧрӧ ташта, кем, Кӱкпеев Ырысту деп кижиниҥ билези, ол бу не, мал-ажында туртуран, олор бу кеп-куучындарга сӱреен чебер, не деп, је бойыныҥ кӱӱн-санаазыла бу мындый керектер эттуран, је ондый уулдарды мактаар керек. Је мен мыны кӧдӱрт албазым, кыймыктат албазым бу ташты. Ууры коркуш, таш база уур не. Оны дезе арайдаҥ ла, ондый айса болзо, бӧкӧлӧр келеле, бойыныҥ незин, бӧкӧзин ченеп, ат ажы чачпаза да, кӧгӱске јетире кӧдӱрип, эми Эл Ойында не, бӧкӧлӧр келеле, бойыныҥ незин, бӧкӧзин де ченеер деп мен је оны сананјадым. Је не, бу таш анайда ок сӱреен не јерде турјат. Бу ла ӱстӱ јаныста бу Кӧдӱрге таш, бу мынаҥ атту-чуулу Ӧскӱс-Уул деп баатыр сыйныла кожо ӧштӱлерге мында јуулажала, бу кайадаҥ калыган, олјого кирбеске. Мында јаан бийди дезе мында ӧлтӱре аткан. Бу мындый неде, тек Чорос-Гуркинниҥ бичигениле болзо, оны, Кочкорбайды, мында аткан деер. Је кезик куучындарла болзо, мында Тӱӱкей деп, Тӱӱкейди дезе нениҥ бийи болгон деер, калкалардыҥ бийи болгон деер, оны мында аткан деер. Оноҥ ол богатырды апарала, ондо мынаҥ ыраак јок Тӱӱкей деп јер, ого сӧӧгин салган деер јуудырып. Оны бастыра бойы темир кӧӧ-куйак тонду болгон деер. Оны аткан јери ол салкынга, ол нениҥ, ээрдиҥ кажыныҥ, атка миналган кижиниҥ салкынга мындый кичинек ачылтуран јерине, ичиниҥ алты јанынаҥ адийен. Је ондый сӱреен ондый јараш јер. Мындый таштыҥ ӱстӱне салкойон, темдектӱ јер. Је мынай ла улус мынай темдектеп, бойыныҥ тӱӱкизин билип, мынай, је мынай барзын, мен сагынзам. Бичикте арғыма хатар тынжи. Алып Патыр кожоми Алтайға